Chyitdap é wunbó, angyu so wuì banshoq bang nguingón wángzán nyi kó sháng gaq, Zaiwa Boqsang Hen Hap mai lhom bang yu lhê o. Laiza TV mai, Zaiwa Boqsang Hen Hap lé, Bato ming nyí napsûn dum 8 hking mai 8 hking rakyam jé, myinhtang dum 6 hking mai 6 hking rakyam jé, shit kyô byi nyi zong nghut lhê. Hkû-nyí lhê gon pyo má, wó lu dang pé lé, le pai zo dum mai shit kyô luî, Sará Myi Chum Lu ban htâng mhoq shit tô é, Zaiwa laiká mhoq bun myi lu me, Zaiwa hkun ngui gó kyang pé lé, shit kyô ê ló râng nghut lhê. Ahkuî hking mai rabat hkaû má wó lu dang pé lé shit kyô ló be râng nghut lhê. Ahkuî shit kyô ló râ rabat hkaû má wó lu dang pé gi, Tanai wuì jak li zup é jowò lé, Myen gyè gumshem dap mai, myihkum pyaq mai yanmai, ê ló hkyô so mingbyû wuì wuîhke nyi é lu dang. Hukong wap wángzán rûng muwun pé mai, mingbyû wuì wángzán hkyô lé, jep byi é lu dang eq, Sengtong ninghton rûng lé, Myen gyè gumshem dap pé, myi nye luî muwun ra-am lé, chyup shuî ló byuq lu dang pé lé, shit kyô ló be râng nghut lhê. Tanai wuì li zup é jowò lé, Takasa hpúng pé mai, ê ló hkyô so a kut râ matú, myihkum pyaq mai yanmai, mingbyû wuì gyai wuîhke nyi é hkyô, wó sê yù râ. Haû Myen gyè gumshem dap hpúng pé gi, Jun 18 nyí mai hi luî, Tanai wuì jak li zup é jowò lé, myihkum pyaq mù, ê ló hkyô so mingbyû wuì é sè pé lé, a lai nhang byuq é hkyô, hí hkyô má nyi é sû wuì mai, wó sê yù râ. Ahkuî lhê su, wuì hkyô lé, haî mù myihkum pyaq mai hkyô, rago hkyak a sê shi é nghut kôlhang, darú gyai wang uphkâng ru nghut é. Sengkong atoq awui yàm má, naká laknak chûng hpúng pé mai, suq htoq lai wuì jak li pé lé, ngun kui zo luî. Tanai má zung é, Takasa hpúng mai, myihkum pyaq mai masa bo lhê ga, mingbyû wuì taî maram tô nghut lhê. Wuì hkyô, myihkum pyaq mai yanmai, Daru, Waza a gó, Jakmo hkyam shut, ê ló hkyô so kut nyi é bang lhang, wuîhke byuq é hkyô, myo ló luî, hkâ-nhám jé myihkum tô râ lé a sê é yanmai, wuì hkyô lé, achyen myang myihkum tô lé, jé mù wuîhke ló râ lé, mingbyû wuì myit tsang nyi é nghut lhê. Buì wang gin wang ginjo, Hukong wap, Laksan hpúng í ninghton hkaû má, wà gatong pé má, Hukong wángzán rûng muwun pé mai, hkali ana jep byi é muzó, kut byi nyi é hkyô, wángzán wap muwun pé mai, wó sê yù râ. Jun 20 nyí má gi, Laksan hpúng í ninghton hkaû má, Jamo Gatleng, Sutleng Yang wà, Laksan Namkam wà, Sut-i Yang wà, Jum Shi-it wà pé má, wángzán wap muwun pé mai, ê jé kôhan, mingbyû wuì lé, hkali ana jep byi é hkyô, ê kut é lé, wó sê yù râ. Ahkuî lhê su kut é hkyô gi, zan nám ahking, hkali ana byen é, nò byu gyai myo ló é má châng luî, myuq mó eq we mù, hkyô gyai wuî é wà gatong pé má, mingbyû wuì lé, hing mó má, ngùn zè ho luî, nyi é bang, wángzán é, wó ho râ matú eq, Shanglot Asuya lé, lumjíng, chyit myit makam wó yù râ matú, nghut é hkyô, wángzán wap muwun pé taî mai, wó sê yù râ. Laî lò bê Jun hkyap lo san má le, Sumbui Yang wap, wángzán rûng muwun pé mai, Sumbui Yang wap hkaû, Daipha wà, Shingling wà pé má, mingbyû wuì lé, wángzán hkyô eq sêng luî, jep byi é hkyô, chi byi, chi kon lajang é hkyô pé, kut byi é lé, lu sok, lang yo ayung, shit kyô tô nghut lhê. Hpakan Sengtong wà, Lok 3 lhum má, hpong tô é Shanglot Asuya ninghton rûng lé, Jun 21 nyí, Myen gyè gumshem dap pé wang bik luî, myi nye htem pyâm byi é hkyô, wó sê yù râ. Myen gyè gumshem dap pé, napsûn 10 hking kô má, ninghton rûng lé, wang bik, myi nye htem pyâm tô luî, ninghton rûng hkaû má, chyup shuî tô é, awui yàm má byu 30 yuq lé, Hpakan shut chyup shuî ló byuq lhê ga, Sengtong má, mingbyû rayuq taî mai, wó sê yù râ. Myen gyè gumshem dap pé jé wang eq, myu bik é hkyô, bom buq é hkyô, wó gyo é nghut kôlhang, í hkyam mai bik lhum é hkyô gi, a wó gyo é hkyô lé lhang, xoq taî râ. Myen gyè gumshem dap pé gi, Hpakan má mingbyû chyup, byu sat é hkyô pé, anum kut nyi é nghut lhê. Jun 20 nyí myín lé lhang, Sengtong Moshan má, mingbyû rayuq lé, bik sat tô é hkyô, wó sê yù râ. Wó lu dang pé lé ban gyo yù é htâng, Zaiwa laiká pé lé dum chôm mhoq yù sháng i. Jongzô pé banshoq bang, nguingón é buinyì nghut sháng gaq. A-nyí nap mhoq laî ló é laiká lé, rachyuí dum taû wú sháng. Shî haî nghut akô? Shî gó, shî sû lé hkâsu nghap lhê? Banshoq sê bê nghut jáng, hkû-nyí lhê é mhoq bun má dum wang ló lo sháng. Sará myhí, nungmoq lé dangmyi ralhum myi naû râ. Shî haî nghut râ? Loq. Nungmoq chyáng loq a dap luq? Loq nyi hkâ-myhó nyi dap akô? Loq èq haî haî wó kut akô? Laiká mahkôn lé le rago wó mhoq sê yù bê nghut jáng, ahkuî laiká dum mhoq hkâm yù sháng. Rago châng gyo mù luî châng nghap râ lhê. Loq èq laiká wó kâ lhê. Loq èq laiká wó kâ lhê. Loq, loq, oq htê nghap kumlhá. Htê nghap kumlhá oq, loq. Loq èq laiká wó kâ lhê. Shî gi hkû-nyí mhoq râ htê nghap kumlhá nghut lhê. Dum wú râ lhê. Loq nò jáng gi haî kut râ lhê? Wuî lhê. Loq nò jáng gi haî kut râ lhê? Wuî lhê. Nò, nò, ò, ò. Ò, nò. Loq nò jáng gi haî kut râ lhê? Wuî lhê. Nò gâ é dut râ matú ga htê nyhûm kumlhá kat râ lhê. Haû htê nyhûm kumlhá gi hkû-nyí mhoq râ htê nyhûm kumlhá nghut lhê. Jongzô pé rago dum châng wú lo râ lhê. Dum châng nghap râ lhê. Loq, oq htê nghap kumlhá. Loq, oq htê nghap kumlhá. Nò, ò, ò. Nò, ò, ò, ò. No, o, lo, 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 o, no, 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 o, go, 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 o, lo, lo, loq, o, no, no, noq, o, go, go, goq. Banshoq bang, ahkuî gi sará myhí htaû é ku lé dum châng ngap râ. Banshoq bang, laiká rago sê nghap bê nghut jáng, myìhkyek, myìhkyek é ahkaû má laiká lé dum kâ mhoq lo sháng. Gai, htê ngap kumlhá "ko" é dông lé shî su kut kâ lhê. Htê ngap kumlhá ti é dông lé shî su kut kâ lhê. Loq nghû é lé shî su kut kâ lhê. Noq nghû é lé shî su kut kâ lhê. Laiká lé rago sê kâ bê nghut mù, shî su lé dum chôm wú sháng. Alhô lé wú mù, byî tô é laiká yhângnu èq alhô myìng kâ wú aq. Laiká yhângnu la, o, na, htê ngap kumlhá ga, o, o, shî gú byî tô ra. Haú a-ô má alhô lé wú mù li, byî tô é laiká yhângnu pé mù li shoq mù kâ kat râ lhê. Ban jáng sará myhí èq rahá za chôm wú sháng. Je shâng hkí alhô haî nghut ra? Noq, noq lé hkâsu kut kâ râ? Na, o, noq. Nambat í lhum má lhoq gi loq, loq lé gi la, o, htê ngap loq. Nambat sum lhum má lhoq gi goq, ga, o, goq. Ban bê di. Gai, shî lé dum wú sháng. Shî su lé gi "eq" nghû ngap lhê, eq, eq. Gai, laiká sidik ahkaû má bo tô é laiká cham lé ó lé ó baú ngap wú râ. Ban nghap bê nghut jáng, sará myhí èq rahá chôm nghap wú sháng. No, eq, lo, go, ako. Radá dum nghap râ. No, eq, lo, go, ako. Hkû-nhap sará myhí pé mhoq laî ló é laiká lé radá dum chôm nghap wú sháng. Sê nghap bang lé châng nghap râ, a dat nghap shî é bang lé rago châng wú to râ lhê. Sará myhí radá nghap kyô râ. Loq lé wú kat jáng, loqnyhuî ranyhuî èq ranyhuî a pung lhum kó nghut ri. Nghut kôlhang, loq èq laiká wó kâ lhê, loq èq mû le wó zuî lhê. Loq nò jáng gi haî kut râ le wuì lhê. Radá dum nghap râ. Loq lé wú kat jáng, loqnyhuî ranyhuî èq ranyhuî a pung lhum kó nghut ri. Nghut kôlhang, loq èq laiká wó kâ lhê, loq èq mû le wó zuî lhê. Loq nò jáng gi haî kut râ le wuì lhê. Hkû-nyí lé mhoqbun gi shî gú nghut bê. Napmá dum hui sháng. Zaiwa laiká pá lé ban chôm mhoq yû htâng gi, Zaiwa hkun ngui pá lé dum chôm gyo wú sháng î. Khuilum cho gingting ni siang, reyu remeng ni kelai, aniu chin mi khui ni siang, reting ri kasa mi lui. Khuilum cho gingting ni siang, mi khui khui lui cho lum siang, reyu repung kekam ke. Mi khui khui jang ko lo ra, i mi khui siang, mi khui khui lui cho lum siang, reyu repung kekam ke. Mi khui khui jang ko miang ra, i mi khui siang, mi khui khui jang ko lo ra, i mi khui siang, mi khui khui jang ko miang ra, i mi khui siang. Hei, Yesu wut ni ro, chitap e buinum wi ban sio. Nang e yu bak mara ban sio le, kyut biam bira matu Yesu wut ni ra. Nang mit mio, jam jau tung khui ni le lu, hai kham mit mio, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kiu a sa, Jeju nang wo yu bara. O, Yesu mung kan le, nang e i min nik lum ban sio. Nang e makam masam lum jing mi, gingting ni jang Yesu shman di bara. Nang mit mio, jam jau tung khui ni le lu, hai kham mit mio, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kiu a sa, Jeju nang wo yu bara. Hei, Yesu wut ni ro, chitap e buinum wi ban sio. Nang e yu bak mara ban sio le, kyut biam bira matu Yesu wut ni ra. Nang mit mio, jam jau tung khui ni le lu, hai kham mit mio, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kiu a sa, Jeju nang wo yu bara. O, Yesu mung kan le, nang e i min nik lum ban sio. Nang e makam masam lum jing mi, gingting ni jang Yesu shman di bara. Nang mit mio, jam jau tung khui ni le lu, hai kham mit mio, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kiu a sa, Jeju nang wo yu bara. Nang mit mio, jam jau tung khui ni le lu, hai kham mit mio, Yesu le khui jang. Nang, mi ngon wang zan a thum a kiu a sa, Wa le musi zo chabe. Ngo di to a si kun pa ji le a ho. Kun sup wi e ngon kun lui mu kin gen le yang be. Kun yi sang lai be pa ji le a se. Se be se pa ji ngo a se mi suk di ke. Tang kyo bu be o, nit me lai tang kyo be, tuni ni kun kun. So du pao ra jang she, wan pao pa ji ngo hai a se. Ni jam to ma ku ni ngo tang kyo bu be, ni bu bu shang kop wa lui mu zi zo cha be. Sakri kioma, Yesu e raha, sakri ni e mojang. Jam jau hui kolang, hai akiura, Yesu nang le kiura. Init um kauma, Yesu le lom le, sakri ni e mojang. Nang zui e muzo, ban shoma, Shaman Jeju o yura. Lungjing imit e nang sapini jang. Wingon me Jeju o yura. Achong ap Nang le ki ura, i miet um khaoma, Yesu le lumlui, sakdui ni e muja. Nang zui e muzo, ban shoma, shaman Jeju o ura. Lungjing i miet e nang sakdui ni jang, Ngui ngon e Jeju o ura. Achum apyu e sak le o ura. Ngui ngon mengkan o jera. Lungjing i miet e nang sakdui ni jang. Ngui ngon e Jeju o ura. Achum apyu e sak le o ura. Ngui ngon mengkan o jera. Ngui ngon mengkan o jera. Hkonyi lé Zaiwa Boqsang Henhap lé shimot lo no to bra nghut lé. Chitdap é Wunbong amyu zo wi é, Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Henhap lé bat hoq myi nyí, napsun dum 8:00 mai 8:30 je, myinhtang dum 6:00 mai 6:30 je shidkyo byi nyi zo nghut lé. Laiza TV lé wú mó byi nyi, chitdap é Wunbong amyu zo wi banshoq bang, no hpyo ana akya mai wó lut luî, ngui ngon wangzan nyi ko sháng gaq ô.